I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u news channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawwar ai, wa yap ka kynthai punkhon deilang wa i khonboo, hadien wa tympdung bomb ka Russia ha maternity hospital ward. Tæ to'n sdang i cha ki khubor. I wi ni i jia wa sniawwar ai haduh katæ katæ, iwa da jia ha Mariupol, Ukraine, heiwa ka manbei punkhon deilang wa i khon yong ka da khlaad noh ki, hadien wa da tympdung bomb ka Russia ha maternity hospital, ha kawa mut ko wow kha khon. I dur yong katæ ka manbei wa rah pynsmat ki ya ka cha ka ambulance kamwa rah bru wa kjut da ka stretcher, da pur i sodong tawiar ka pyrthai, wei hawa pait i ya itæ i dur sniawthuh iwa ka Russia da attack dusmon ko ya ki bru wa lui lui. Ha i video wa i dur wa ring ha ka sngi Wednesday da ka AP journalist, hadien wa da tympdung missile ha katæ ka hospital da yoo wa katæ ka manbei da niam, namo da sempot ko ya u kpoh yong ka uwa da mih snam heipor wa ki nongyarap, namo ki rescuer, da ya rah pynsmat ki ya ka na ka building kawa da piah da pra ha ka city wa em boon ki chipai ha Mariupol. I dur khmat wa phylla yong ka pynyoo iwa khyrngiat ko dei yong wa em ya itæ wa jia, wei da man i leh i bynta wa sniawsih tam, kat haduh ka sngi wa 19 yong ka thma ha Ukraine. Ya katæ ka manbei da kit di booh pynsmat ya ka cha ka wi tawon ka hospital, heiwa ki doktor da ya kreh chitom ki wow pynlait im ya ka, wei hadien wa katæ ka manbei da tip ko wa da yap i khon ko, da yam wa jar ko cha ki doktor, dep tæ ong ko, "Nga leh pynyap noh nga katæ," wat da khana ki. Ki doctors da chem kiwa u chyieñ wa em hatre kpoh yong katæ ka manbei uwa ong ki kam u pelvis da piah u, wei u tympong yong ka leh da ya lait u. Ki doctors da pynkha ki ya i khonboo lyngba ka cesarean section, tangwa da pynyoo ko ya ka dak wym em thaw u im i, da ong da ki doktor, kamtæ da pynlai jingmut namo da focus ki ya katæ ka manbei. Dang tam 30 minit mut ki wow pynim namo pynem yong bru biang ya katæ ka manbei, tangwa ym ye de ki. Da ong da ka Marin ha katu ka sngi Saitjaiñ, kamtæ da yap lang pyn ar ngut wa bei wa khon. Neidaw wa khyrngiat hadien wa em i airstrike ha katu ka sngi Wednesday, ki doctors ym em u yoh por ki wow chim ya i pyrtuid yong katæ ka manbei, hachwa wow wan chim u kurim wa u pa yong ka ya itæ i met yap ko, wei da ong ki, kat wa da em wow wan li thooh ya i met yap yong ka kamtæ, ym em u chah thlep ko ha i thlu heh iwa da tih yow thlep ya kiwa boon ki met yap ha Mariupol, kat wa da boon kiwa yap. Haduh katwon sniawwar ai ya katæ ka manbei wa ya itæ i khonboo iwa dang hok dang khooid, da duh ki pli ya i jingim yong ki pyn ar ngut hadien wa da attack ka Russia ha ka maternity hospital, ha i thaw wa mut ko u kha khon.